Ni, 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 hakkunde ma e Allah, hakkunde ma e Allah. D'accord. Copine ɓe, honno, actrice ɓe ma ɓen fop, a joué ballon e maɓɓe ka a jouaali? C'est oui ou non? Mawɓe, bien sûr, hara ko kelotooɓe, ɗum ɗon en anndi. Voilà. Woodi ɓe zina. Mais majeure partie on mawɓe ɓen fof ko waajotooɓe en, surtout ɓay haray ɗen mari sooriraaɓe, enen mawɓe men ɓe woɓɓe nawyi. Donc, a wata représentude mawɗo goɗɗo, c'est que tawata ko ɗin piiji ɗo watta. C'est que ɓurte télé moɗon ko anndi menen, golle ɗen, c'est que ko message mi woni jonno quoi, ko sa hoccay ko ma kunto ma ɗum acca ton quoi. Message jano on ɗon joni. Voilà, regarde, anti ɗa anndi ko fof ni ɗon anndi. Est-ce que mawɗo no duwa waɗugol piiji? Déjà anti ga woli ɗo, ha? Mawɓe, mawɓe, no woodi wonɓe waɗugol. Est-ce que ça, c'est logique? Maintenant, ko ko suuɗi ton, menen ko ɗum woni men yaltugol, men ngadda men feeñanen ɓe, en tout cas. Onon ko ko boni tun, onon ko ko boni tun jonnoton message. C'est que si men wari onon winne ko boni, hara wala no, hara ko ko boni dey. C'est pas, ara ɗon meema rewɓe enɗi, ɗon tappa ɓe e boɓi. Non, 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 e o woye, o woye. Joni o message, joni a gola. O vidéo ɗo, o vidéo ɗo, ko message jonnuɗon? Ko wonɗa ɗo bunɗo, habbo tun. Joni ndar ɗo vidéo on. Ɓe waynoto ma woni ka. Ɓe nama ɓe yaade e tel, si ko fatum ɓe, ɓe nama ɓe yaade quelque part. Ɓe yahata ko boni ɓe woni wadde ka. Goɗɗo e maɓɓe heɓa ton problème. Maintenant, message no jonni fii on ɗum ta fenan mawɗo ma fii ko a bunɗo. Ɗon mi tawtuno message o. Ndaari no ɓe ɓornori non, mon frère. C'est que ko hollugol. Ndaari no ɓe ɓornori, no enɗi maɓɓe wa'i. Ndaari yimɓe ɓen no ɓornori. Ɗum no, toi, tu trouves ça normal? C'est que, bro, c'est normal, ça? Non, c'est normal parce que no wadde woni quoi. No wadde ay duɓe no ɓe wattori no woɓɓe go ñang. C'est que il cache même pas quoi. Tu vois un peu? Donc, si woni mawɗo ma, woodi fiyo ɗum awa, fiyo ɗum awa, ɓay kala ko woni wadde bone, o wirtay. Fiyo ɗum a waɗi film on ko wonɗo wadde ɗon muggu, ɓay onon kadi aray on feewa, o waɗay piiji goo. On yaray beere, on fiimay sisa. A botu lan anndi ko hiiroton ɗon, liye mon on. Lan anndi, lan anndi liye mon on ko hiiroton ɗon. A faami? On waɗay Benzema, on townay koyɗe a weta. Haɗi waɗo, haɗi aron ɗum ɗon onon kadi waɗo. Non, menen, na min alaa ɗum, ko inɗa ɗo menen min yalta miira, na on goɗɗo. Des mois, des mois, des mois. Woɓɓe taway on hiɗo yaniri ni e fooseeji. Mon frère, accu. Mi anndaa ko naati ɗo moƴƴa, na a jali. Min no woni goɗɗo 3 mois mi fotta téléphone. E mi e One Love, wa en photo wal maɗo waɗen des mois, mi yaali fanjo gooto. Suudu an yalti tournage ko carré man ɗon, alentour on ɗon feƴƴata ɗon, ko en ko mi yalti e non. C'est que a fotta, a lanta ko ɗo acteur joni na wawi mi fotti e Arjun ɗo, maɗo mi yi'i mi fotti e One Love ɗo, o liɗo. Ah, bon, non. Meɗen, meɗen go. Kono non, kono non joni onon innir, ɓe woni andirde ɓe ɗon sulde. Parce que won tuɓɓoto on meemay tambana ya poti on ku. Façon on fop on ƴette. Ah, ɗum ɗon anan no anti ga ya ɗon celu. Ko ko jama wowli nguni on ko mi haalantama si a andi yari. Ah, non, ɗum ɗon mi ɗaynima quoi, na no woniri quoi. Ok. Y a pas de problème. Ni, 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 hakkunde ma e Allah, hakkunde ma e Allah. D'accord. Copine ɓe, honno, actrice ɓe ma ɓen fop, a joué ballon e maɓɓe ka a jouaali? C'est oui ou non? Hakkunde ma e Allah. Fiyon, moi, je suis l'un des fondateurs de cette groupe. Fondateur, honɗum ko ni jottoɗon, ko moɗon hara ɗon kooƴa. Moi, je suis le fondateur. Hara on ñaami leeɓol. Ah, mon frère, reconnaisse. Meɗen andi goy. Meɗen andi. Gude, a on no waɗani, waɗata kadi quoi. Si mi hollima photo on no, ma mi hollima vocal on. Hollu, yaltin. Ok, y a pas, ɗon hiye. Ok, y a pas de problème. La famille, la famille, hara hiɗe wondi ɗo. Abo taw mi yaranama taw. Oh, oh, si mi yaltini vocal on, si mi yaltini vocal on, tawi ko no woniri mi hollima kadi. Mi hollima photoji ɗin, mi hollima photoji ɗin. Hakkunde ma Allah, a reconnaissay. Ii, mi reconnaissay. Kala ko a yaltinanno, ha, mi reconnaissay. Ok. La famille, ara ino ɗo, oɗo ko actrice jo makko, ko kele makko ni. L'hépatite B est une maladie silencieuse et redoutable qui peut mettre votre vie en danger. Ne laissez pas cette infection virale prendre le contrôle de votre santé. Notre sirop naturel, à base de plantes, est une solution efficace pour combattre l'hépatite B. En seulement 18 semaines, notre traitement peut vous aider à vous débarrasser de cette maladie dévastatrice. Des milliers de personnes ont déjà bénéficié de notre remède et ont retrouvé leur bien-être. Ne perdez pas de temps. Contactez-nous dès maintenant pour obtenir votre flacon de 25 centilitres et commencer votre cure. Ne laissez pas l'hépatite B dicter votre vie. Reprenez le contrôle aujourd'hui. Ndarmo, ah, ta jalu frère, a innay jon ko photo tournage ni. Ko photo tournage ni. No ketu renseigné ɗa, par exemple. No Ko photo tournage ni. Inna ni ko photo tournage. Mi huto ma ko mi huti Ajara Ilu. Mi hula ma kam. Ii, ko photo tournage, way, bien sûr, ko photo tournage ko. Ok, y a pas de problème. Ñande, ñande men yata denna boma, on innata men ko photo tournage. Gasi.